Кельгома ялгат, шумбратада. Пси, лямбе шумбрат сембонди, кие ваны, монь, Оксана Белкинать эзда, ялгазень Алексей Кротов, сон Пензаста, эрзянь пара цёра. Шумбрат, Лёша. Шумбрат, Оксана. Лёша, давай азондсаськ, мезе тяса тячи ётни? Течи минь ютавттано эрзянь-мокшонь покшчи, конатань лемезэ «Шумбрат». Лама коллективта, конат састь Мордовияста, Саранск ошста, тяфта жа улихть Пензаста минь мокшень-эрзянь коллективоньке. Пензаста кие кармай морама тячи? Пензасто, содан, кармить морамо истят коллективть: «Умарина», «Ялгат», «Шумбрат» ды лият. Мордовияста сай «Торамась» Владимир Иванович Ромашкинонь лемса, «Меремась», «Умаринась», Артём Мамаев кармай морама, вятись Александр Данильчев. А минь Лёшать мархта карматама няфтема, мезе тяса интереснай, мялень салай кармай молема. Адяда сяда тов. Мокшеда-эрзяда марнек Россияса эряй пяк лама, аф аньцек Мордовияса, но ламонц-ламонц регионтнень эса, и тяса, Пензаса, тяфта жа. Лёша, кодама районтнень эса Пензаса эряйхть мокшет да эрзят? Эрзятне и мокшотне эрить истят районтнэнь эйсэ, кода Сосновоборский, косто и мон, мейле Городищенский район, Шемышейский район, мокшотне, содан, Белинский районсо эрить. Те вана се буетне, косо седе ламо сынь пурнавсть. А истяк сынь весе Пензань ёнксонь келес улить. Тячи, ялгат, тя илать эса кармай лама-лама мезе мялень салайда, кепотьксонди, «Тюштянь налхксемат», вятяфтома национальнай мокшень-эрзянь тюрема, конат содавикст тяни ни ламонц тяфта жа регионтнень эса, но и нинге лама мезе интереснайда. Пензань ломатть, сашендода Пензав ся илатненди, конат ётафтсы мокшень-эрзянь Пензань автономиясь, да? Автономиясь ётафтсы. Тячиень илать эса аноклайхть тяфта жа од ломатть, мокшет, эрзят, конат эряйхть Пензенскай областьса. И, кепотьксонди, Николай Стенькин, Альбина Евсеева тяфта жа тиихть аф кржа. Коля, ёвтнек, пожалуйста, кие инжетне течи кармить те иланть эйсэ? Ну, сегодня мы ждём в гости губернатора Пензенской области, ждём представителей правительства, министров культуры, нацполитики, ждём глав районов, Пензенского района, главы Пензы. Всех ждём. Альбина, мон арсян, тон сехте мазый тейтерь течинь покшчистэ. Сюкпря, Оксана. Мезе нинге карми покшчинть эйсэ? Так, морамодо, морамодо, киштятано, частушкат моратано, варчатано просто тантей национальной кухнянок, и вообще весе кармить играт, кода и эйкакштнэнень, и также и взрослым. Вот. Вана минь сынек минек сех содавикс чувто лангс керсицянтень, Владимир Давыдовичнень. Владимир Давыдович, шумбрачи. Моненьгак, да? Владимир Давыдович, ёвтыка, зяро тон иеть уш керсят? Ну, тесэ кода, вейке-кавто валсо ёвтая, потому что те уставась уже дедань пельде, дедань ульнесь до революции, ульнесь столярной мастерской. То есть уже как бы сон уже, да, занимался пек мик парсте, это, тейнесь и комод, тосо буфет. Те, лисни, вишкинестэ тонь саизь. Да арась, мейле тетям уже, да, мейле те, мезень, калавтнизь весе, это, большевикне. Дрябизь весе, мейле тетям, в общем, одов сонзэ теизе и уставась тосо, мастерской тейсь, уставась кенкш тосо, вальмат, то есть мон пачк чувтонь поцо, да, и монь первой налксемем ульнесть, тетянь тесэ, когда рамасан тесэ кадови, тык саимкасы налксекшнинек вайсте. Ага. Истямо кевкстема: кодамо тонь койсэ сех тонь питней истямо керсевкс, конатанть тон весень икеле шнавлик? Ну, те сехте паро, мон, это, резиденция Дед Морозонть, мейс. Те косо? Московсо, парк Кузьминки. Если оно парк Кузьминки ули, то сейчас оно, мон, это, народного творчества. Те парк Кузьминка, это дом народного творчества. Те эйкакштне тонавтыть тоже, каднымизь керсеме, но и это так, те вана, те тоже невти, это, те весе тон керсить? Да, те весе мон керсинь нетнень. Ськамот? Нет, сейчас. Фалу пяк кенярдян, мзярда мокшень-эрзянь илат ётафтовихть лия регионтнень эса. Минздонк лама, мокшет, эрзят, эрятама сембе Россиять эса, и пяк пара, мзярда лия ёнкснень эса тяфта жа ванфтовихть коеньке, кяленьке. Тем более тячи Пензаса, тяса, тя илась ётафтови пяк мазы вастса, тя няйсасть Сурскяй водохранилищать, кудтне пяк мазыхть, аф кунара строявихть, микрорайон застраивается. И сценась тиф мазы вастс. Ванода, кодама тяса пара, тяса и фонтатт, и сембось-сембось. И тячи тяса кармайхть морама мокшень-эрзянь коллективт, мокшень-эрзянь кяльса морот. Мезе, ней мольхтяма, ванцаськ, мезе тячи няфтихть. Тоницясь, кода пекше панжи, неемизь, марямизь, сюконятано пильгезэть, пшкадтяно валдо оймезэть, верев кепедьсынек кеденек. Гости из Республики Мордовия. Этно-арт-театр «Варма». Вчера только ещё и пела.